Is schon wieder, der is immer noch voll. Den krieg ich net wach. Und ich, weil ich en heimfahre muss, muss Wasser trinke. Das is ja wohl en Klare, was da bei dir in der Flasche is, oder? Man könnte das Video jetzt eine Stunde lang sich angucken. Ihr seid echt so kindisch, wisst ihr das? Das is unser Olli. Der kann nix, ne? Der sucht den Standort. Was is denn jetzt? Der hat doch gesagt, er is in der Nähe von United Kingdom oder was, ne? Das Problem is, er hat gefragt, schickt mir mal bitte einen Standort. Haben wir gemacht, jeder von uns drei, vier. Und jetzt hat er sich beschwert. Ja, er hat aber nichts davon gesagt, was für ein Standort. So. Wo habt ihr hingeschickt? Thailand. Grönland. Ja, irgendwas mit Marokko oder so. Und wo sitzen wir jetzt? Am Almesee. Es hat was von allem, haben wir uns so ein bisschen gedacht. Und deswegen haben wir auch die ganzen verschiedenen Orte auch angegeben, weil wir gedacht haben, ja, jetzt muss man alles auch ein bisschen mit reinbringen. Das sieht gut aus auf dem Video. Ich weiß, das hat aber nichts mit dem Video zu tun. Ganz kurz, vergesst der Red net, aber das Bild sieht scheiße aus. Bier. Cola. Es ist alles immer Frage der Gegensätze. Filmen wir noch ein bisschen weiter links. Was reimt sich auf Montag? Bier. Ne? Hast du das kurz gefilmt? Und jetzt film das nochmal. Sieht gleich viel besser aus, oder? Ja, jetzt passt's. Jetzt sieht's okay, geil, jetzt ja. Passt. Freibier! Freibier! Wir haben noch nicht angefangen zu spielen, der ist schon voll. Der Alex hat heute nur die großformatigen Trommeln und Becken mitgenommen, weil er schon gesagt hat, wenn es Freibier gibt und er so besoffen ist, dann trifft er, dann kann er draufhauen, wo er will. Jetzt ist er schön. Alex, erzähl mal, was der Christoph vorhin gemacht hat, in Speyer, wie wir aus der Bank rausgekommen sind. Hab ich gar nichts gemacht. Was hab ich da gemacht? Wart ihr zusammen auf der Bank? Wir haben Kredit haben wir nehmen müssen, ne? Weil das Crowdfunding war nicht genug leider für die CD. Und jetzt? Wir haben nämlich vor, die längste CD der Welt zu machen. Ja, es wird hart, aber ich glaube, wir kriegen es hin. Also das Budget ist ein bisschen eng gestrickt, aber ich glaube, wir kriegen es hin. Nee, die CD mit dem. Der muss schon kotzen. Schulz! Erster. Alter, fangt ihr jetzt wirklich ab, Bier zu saufen, bloß weil es im Sofa steht? Ja, unser Chef gibt uns einmal im Jahr ein Weihnachtsessen und ansonsten werden wir mit T-Shirts bezahlt. Und der Harry, der arme Harry, das ganze Jahr gibst du dem nur zwei T-Shirts in zwei Nummern kleiner und fünf Sunnyfair-Gutscheine. Und damit soll er über die Runden kommen. Das kann nicht sein. Guck mal, wie der drin hängt. Das war ein witziges Video. Dank Bier. Oh, TV.